No ja sym 36 do šule. 36 sym ja do šule. A to smó mó, kaž ja praju, dwejo byli z Boranec, a jo, te Radworske šće móžu ja wam tež wšitkich naličić, štóž je ze mnu chodźił. Knjeni Šmitowa, štož tež Wałdźic była, potom knjeni Handrikowa, Kralec Hana, Hazec Brunhilda tam napřećo šuli a tak dale. A w šuli wučerjo smó mó w prěnim lětniku měli serbskich, knjez Kubaš je mój wučer był prěni, potom hišće był knjez Krawc, a te su potom bórze dyrbjeli Radwor wopušćić. No, te su potom wottud byli, knjeni Wjelsowa, a potom su němske přišli. A tón mój wučer běše potom, to běše, toh smó my jara rady měli, ale my to njejsmó wědźeli, zo je tón jen wulki fašist. Tón je po Hosec bydlił, ale tón je so cyle měrnje ze šulerjemi a ze staršimi zadźeržał, to njebě ničo widźeć, zo je wón někajki, ale uniformu wón měł. A my smó pon tych Němcow měli, jo, no. A potom su přišli, bórze su potom šulerjo z Chelna a Miłkec dyrbjeli do Wjelkowa. To je było tajke, zo ju přewjele Serbow hromadźe njejsu. A k nam su přišli šulerjo z Chwaćičanskeje šule, to rěka nic z Chwaćic samo, ale z Měrkowa a Lutobča. Tohla smó potom wjac Němcow w našej rjadowni měli. A to tej tón zaměr był. Tohla su te to tak činili. A naše serbske, na přikład knjeni Brankačkowa, wot Jakub Brankačka, to je Měrćinkec Monika, abo z Miłkec Korca Jurij, te su pon do Wjelkowa chodźili. No, to su te Serbja potom we Wjelkowje do Němcow přišli a my smó dóstali tych Němcow z Lutobča a Měrkowa do Radworja. To smó pon byli němske, byli němskich w rjadowni měli, poprawom, šće nam wšo dopadnje hišće. My smó měli ju, kaž ja praju, tam w knježim dworje je była jedna swójba, to su byli dwě holcy tež, te su to tej potom druhdy z nami hrajkali abo běhali, my smó potom tež, su tajke haty byli, na Haćišćo šli, to rěka, pon tam je čołmik był, smó tam jězdźili, to su tajke zaběry pon byli. A to su woni tež sobu snano, pon smó tež dyrbjeli z nimi němsce rěčeć, najskerje, tak to poněkak było. A hdyž sym ja do šule přišła, to je serbsce było, ale to njeje dołho było, myslu, bórze w prěnim lětniku su te měli zas pon preč. A tón knjez Evermann a tón knjez Schiller, no te smó mó pon měli, te su z nami němsce rěčeli, ale ja so njemóžu dopomnić, zo my jich zrozumili njejsmó. To smó móžno móhli.